Aytma d suytma, merḥba bikum. Ass-a, g ij n texrast nneɣni, zi texrasin n lanbiya d rrusul, i xef ɣa nessiwer nhar-a a tarwa-inu, mamec nessiwer qbel x rrusul d lanbiya nneɣni. Nhar-a a nessiwer x ij n nnabi qqan-as Sidna Isḥaq, xa-s sslam n Ṛebbi. Uma-s n Sidna Smaɛil, i nessiwer xa-s amur-nni, nniɣ-awem, Sidna Smaɛil, mmi-s n Hajar, tamɣart n Sidna Brahim, nniɣ-awem billa Sara tuɣa d tamɣart-nnes tamezwarut, u nettat tuɣa wa ttiru. U tuɣa texs Sidna Brahim aṭṭas, wa texs bu a t-tejj amenni bra iḥenjan, tenna-as a weddi, ruḥ a tmerced, tesmerc-as Hajar, tamɣart-nnes wis tnayen. U Hajar, nniɣ-awem amur-nni, illa turu-d Sidna Smaɛil, xa-s sslam n Ṛebbi, u ass-a, a nessiwer ura x Isḥaq. Mamec tessnem a tarwa-inu, illa Sara tuɣa tewsa. Sidna Brahim ula d netta tuɣa iwsa. Yeɛni tamɣart xmi tewsa wa ttiru. Maca lmuɛjiza n Sidi Ṛebbi, mara ixess ad ig can ḥajet itegg-it, ura d ijjen wa izemma ad as-yini lla. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, xmi txess can ḥajet a tiri, a tiri. D manawi a tarwa-inu i xseɣ ad awem-ssremdeɣ nhar-a zi tqessist-a, ixess ad tremdem billa wa tqeṭṭɛem bu rayas. Bnadem ma ḥedd idda, ma ḥedd iɛebbed Sidi Ṛebbi, u iggwa x ubrid n Sidi Ṛebbi, wa iqeṭṭeɛ bu rayas, Sidi Ṛebbi itbedda ki-s. U kenniw d imeẓẓyanen, u xa tremdem. Ula d tudart ad awem-tessermed can tmesrayin, waxa kenniw wa ɛad tessinem. Mamec nermed neccin, u nemɣar rxu, u kenniw, in ca Allah, a temɣam a teggem tarwa-nwem. Sidna Isḥaq a tarwa-inu, ixreq s lmuɛjiza. Minzi yemma-s tuɣa tewsa, u baba-s iwsa, teqqar-as: "Ma yemkinc, qa ad arweɣ nec, wsaɣ." Ij umur, usin-d can lmalaika ɣer Sidna Brahim, nnujwen ɣa-s. Maca usin-d di ṣṣift n yiwdan. Netta wa yessin ca illa d lmalaika. Udfen ɣa-s. U mamec tessnem Sidna Brahim tuɣa d akrim. Tawaḥ nesteɛẓem yiwdan marra, minzi d ta d taɛalim n ddin-nneɣ. Bnadem ixess areqquz, mara ɣa-s areqquz a t-ifaq ag uma-s amesrem. D wa d ddin-nneɣ lislami. Wa yesnuffar bu macca x ḥedd, wa yesnuffar ura d ij n ḥajet. Usin-d lmalaika-nni di ṣṣift n yiwdan, udfen ɣa-s. Sidna Brahim issujed-asen min ictaben, issars-asen. Lmalaika-nni wa ccin ca. Sidna Brahim yudef-it ccek. Inna-as: "Mamec nec giɣ-asen macca, nihni nnujwen-d ɣar-i, wa tetten ca, can ḥajet dinni." Maca nihni isekk-iten Sidi Ṛebbi, ḥuma a t-beccan s ij n lexbar d aṣebḥan. U ad awem-t-iniɣ, qa yus-d di Lqur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. صدق الله العظيم. Teslam a tarwa-inu. Inna-s Sidna Brahim, marra min xa-s ikkin, marra min iṣba, inna-s wi ɣa iqenḍen zi rreḥmet n Sidi Ṛebbi. Sidna Brahim tuɣa d aṣebbar. X manawi Sidi Ṛebbi ixḍa lanbiya. Itic-asen limtiḥan, u itegg-asen limtiḥan, ḥuma ad ixza ma zemman i lmes'uliya-nni ksin, niɣ lla. U iruḥ inna-s-t i Sara. Inna-s a weddi a tamɣart-inu, aqa inujiwen-nni i d-yusin, aqa-yen d lmalaika, isekk-iten Sidi Ṛebbi. Aqa nnan-aneɣ billa a ɣa-neɣ yiri ij uḥenja. Tenna-s Sara: mamec nec ad arweɣ, mamec nec wsaɣ? Inna Sidna Brahim: Sidi Ṛebbi d ameqqran. Marra min kidi teṣbad, marra min kidi tezrid, marra min kidi trud x iḥenjan, Sidi Ṛebbi ixess a cem iɛewweḍ. Teslam a tarwa-inu. Tremdem ij n ddars zi ttɛalim n ddin-nneɣ lislami. Ixeṣṣ wa nqeṭṭeɛ bu rayas. Tawwart n rreḥmet n Sidi Ṛebbi rebda tarzem. U isfaḥ-it Sidi Ṛebbi s Isḥaq. U Isḥaq rxu d nnabi, u d uma-s n nnabi, u d mmi-s n nnabi. Subḥan Allah. U wi yessitimen ad yiri g ij lmertaba mecnaw tenni. Maca neccin a tarwa-inu, a niri zzat-s, in ca Allah, s laɛmal-nneɣ. A neḍfer min tuɣa tteggen. Wa nesxarriq. Wa ntaca. U a neṣbar a tarwa-inu. Qa tudart-nneɣ marra tgeɛɛed x ṣṣba. Wenni iṣebban itakkwaḍ. A teṣbad di limtiḥan, a teṣbad di lwalidin, a teṣbad di tawmat, a teṣbad di umeddukr, a teṣbad di wajjar. A xawem yarḍa Sidi Ṛebbi. U Sidna Isḥaq, tuɣa d ij nnabi ṣiddiq, Sidi Ṛebbi issiwer xa-s g ij laya nneɣni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. صدق الله العظيم. Teslam a tarwa-inu. Sidi Ṛebbi iqqar-aneɣ billa Ibrahim d tarwa-nnes, isṭefa-ten Sidi Ṛebbi zi laxyar. U a tarwa-inu, ssitimeɣ ad tiri tremdem. Taqessist-a tessawar x ṣṣba, d x ṭṭaɛa lwalidin. A xawem yarḍa Sidi Ṛebbi marra. U ssitimeɣ, in ca Llah, ad nemmerqa di texrast nneɣni, u ad awem-d-ɛawdeɣ ij lqiṣṣa nneɣni n ij nnabi nneɣni, u ad awem-teɛjeb in ca Llah. Ad tqadum aytma.